Etu moihan la Chessore Council Hall ase, yate aji moihan festival la yate pra program loi ase, Metümnyo la. To moi yate jaina apni khan ke dikhai dibo, to sai thakibi. Nisa la la ase Metümnyo de. Yimnua, alucha. Hadi choki, bidi sungkyang, hükyang, jimdo, harishe, adi jiru, zishakde, lacho. Desho, mati jibitshe, zide, lacho. Jimso zibit, ki, mungshi, zikishe, hakim ching, yela. Khungarü Metümki. Shihu, shirüs de ajikhi nimung ju shibok jihbah, ato ki tümü yo, hoshu nükhi khungarü alala Metümbe akhuwa, Metüm jihbah, atürü tsü lasho, kheam ching thuruk yukbah ashuwa, aliberü tsü lasho, kheam ching pünü yukbah ashuwa. He, khungarü Metümbe sho wuzan. Asürübah, winchide, ayuki, agede, bukheam, atümü tümübo, bukheam keki, tünyo, risho keki, limro müsüba, haki keki, kila nangde, münü bihi, arishibü, shimota. Manewe, kheam aban mihtsürü. Mükide, mükdung, mihtsürü mükide, mükdung gibi, kumbü giba, aide ashuk akümde, buyam, buyam, ya. Moi aji to festival nimite bishi enjoy kuri ase. Alang to de. Sob manu festival nimite bishi enjoy kuri ase, manu Metümnyo la. Thik ase. Are de. Etu mohan laga kitchen ase de, council hall laga kitchen ase, yate cook kuri ase, aji khabole nimite. Ha. Aro kiba ya. Mohan festival laga program kuri loise, to itya to mohan to ghor te jabo. Aro aji to bishi enjoy kurise. To moi laga dear sisters and brothers, Yimkhiung khan kiman ase, apuni khan sob ke happy Metümnyo koina janai di ase. Itya to wapas ghor te jai ase de.